И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман квез виридаз чизвай Абир ЭчӀехви я. Чна адахъ галаз авур гунугдин кьве кӀар кьилиз акъуднава, къе гунугдин пуд лагьай кӀарник чна кьил кутазва. Сад лагьай сефер чна Абир муаллимди галаз жи лезгийрин сумагрикай, халичайрикай раханай, кьвед лагьай сефер чна лезги группадик акатзавай албан халкьарикай, удинар, цӀахурар, рутулар ва гьапутрикай раханай. Къенин юкъуз Абир муаллимди галаз жи ихтилат жервал я лехинрикай, хиналугърикай, гьакӀни будух, элих, жек халкьарикай. ГьакӀни Абир муаллим Дагъустандиз фена хтанва, гьана акурбурукай, такурбурукай чна ихтилатарда Абир муаллимдихъ галаз. Абир муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Аллагь рази хьуй, рагъ атурай, стха. Абир муаллим, чна тухвай гунугрин гуьгъуь яз къвезва и гунугни, гьакӀ хьайила чна нубатдин ихтилат фирвал я жи лехинрикай. Абуруз хиналугъарни лугьузва. Абурун чӀал лезги чӀаларин халкьарин группадик акатзава, гьа чӀал са тӀимил кьван Эхчехьда хинер ава, гьабурун чӀалаз мукьвал я хинар, лехинар. Ибур арада гьихьтин мукьвалвал ава, ибур са хуьрерин тахьайтӀа, ибур чара-чара хуьрерин, чара-чара халкьарин, лезги чӀалан группадик ацуна, гьикӀ фикир я, цуьн арада хьанва? Дуьз я, цуьн хинера хьана ша, лехинра хьанва. ГьакӀ я. Заз има лацу пинети жи халкьарикай чирвилер къачун патал амай, Аллагьдиз шукур, Жавида галаз зун, Жавид Тагиров, Жавид Агьмедов галаз фена Кьудял вацӀун кьере авай, Къашрешра кьил кутуна, Алпан, Сусай, лезги хуьрер вирини, Къимил, гьа пад кьуна чун акьахна Хиналугъдиз. Къенин къан Кешитдиз. Хуьр я, дагъдин хуьр я, къакъатна. Алпандай акьахна Къубадай фенач ман чун, яни? Чун Къубадин рехъ кьуна фена, Къубадай къене фена чун, Къашреш рехъ кьуна. Гьана фена Алпан гьалтна чун хквел гьатна чун. Аллагь, ма Алпан рекье ваш хъизва, ина Алпан. Гила инза Турар хуьр, хуьрер, ассимиляция хьанва лезги хуьрер лугьуз, ибур заз мукьвал тир. Заз чир жез кӀанзава хьи, Алпанда вужар къенин къуз ама, тарих гьикӀ я, Сусайда вуш ама, Къимилда вуш ава, ибур заз чир жез кӀанзава. Гьар хуьре акъвазиз чна чкадин халкьари галаз рахана. Раханани вуш акъатзава кьван? Ибуру лугьузва хьи, зи буба лезгиди. Biz unutmuşuq o dili, assimilyasiya olmuşuq. Чна ктабар пайна физ-физ рекьера, жибри чирна. Мискинар ава и хуьрера. Жемятар, гьа, жи жемятар я, ма гаф авачиз, чӀал, маса чӀал рахазватӀани, тӀул жид я, характер жид я. Чна изакал ахариз ава. Маса чӀал лагьайла, жи чӀалан са хел я, ма? Жи чӀалан са хел я, къенин къуз Азербайжандал рахазва. Чеб чпин арадани. Чеб чпин арадани зманар рахазва. ГьакӀ хьайила, за лугьузва хьи, тӀул жид я, миллет жид я, инсанар жибур я. ЧӀал къенин къуз, къенин физвай сиясат галаз дуьз атуй лугьуз, мектебра физвай тарсар гьабур я, ма. Ну, мектебра жи мектебрани гьа тарсар физвайди. Ну, абуруз лезги чӀал физвач. Лезги чӀал физвач абуруз. Абур къакъатнава чакай. Къуба райондик акатнава лугьуз, ксарикай къакъатайла ассимиляция физва, ма. Естественно, Къуба райондик акатнава, анал алай къимиларни ама, ахпа низда маса хуьрер амазма хьи, ассимиляция тахьанва. Ну, гьабуруни гила яшлу несилдиз, яшар хьанвай несилдиз чизватӀани, жегьил несилдиз чӀал чизмач. Къимилрани? Къимилрани. Чун фенвай адаз, Лехиндиз, кьве музей ава хуьре. Сад гьукуматдин музей я. Садни хьи частный инсандин бедел авай музей я. И гьукуматдин музейда авай касдиз ктаб бахшна вичин, алахъна заз лугьузва хьи, biz qıpçaq türkləriyik. Зун я залум тухвана за, халчариз килига. КӀвалерин архитектурадиз килига. Символриз килига. ЧӀалаз килига. ЧӀалаз килига, чӀалавай гафариз килига, гартанрин языкриз килига. Алахъна зун гъавурда кьазва адан. Яни хьи има мукьвал рехъ я, ма. Пул ахъайзава, са чӀал лугьузва соьз хьи, патав гвай хуьрера авай жемятар Арандиз фенватӀани, Лехинда абур Арандиз куьч хьанвач. Виридалай кьакьан хуьр ятӀани, 2300 метр кьакьанда авай инаг. Ина яшайиш ава. Ина ва уьмуьрзавайбуруз девлетди къуьн кутуна, асфальт рехъ чӀугуна, ибуруз къайгъи къалурзава. Са кьве йиса давлик зун хьайидан хуьре, гьана ичӀи кӀвалар тӀимил авай. Ай, сав. ТӀимил авай. Гьана развитие ава. Кимал, уже туристар пара къвезвани, ай, сав. Кимал 40 кас акъатиз жезва. ЧӀехи кимал. А мици хуьрера зун фена, Эликдиз фена зун, Жекдиз фена. Бумбуш хуьр я, са ругуд чкадал тавундал гум акъатзама, гьанани эвералайни кас къвезвач. Яни ибур ассимиляция хьанва тамам. Ибур Арандиз авуднава, ибурун бубайрин сурарикай чара авунва. Ибурун бубайрин ругьар галаз хажазмач ибуру. Сурар хуьрера ама, чеб Аранра авайбур. Гьа килиг и къа ава гьабур. Адаз килигайла, тӀабиатдиз килигайла, пара аяр чкаяр я. И Къашрешдин рехъ кьунвай къа хьанва гьа. Кьвалар, дагълар, синер, вацӀар, пара аяр чкаяр, къадарсуз аяр чкаяр я. Четин рехъ я са тӀимил кьван. Залан рехъ я, гаф авачиз. Фена акьахна чун, и чаз девлетдин, инглисарни авай, атанвай маса туристарни авай. И девлетдин музейдилай чаз бедел ава Завгьид Гуьлбалтиди тӀвар. Гьадан музейдикай заз хуш атана. Вуч тафават авай? Вуч тафават авай? Има девлетдин муэссиса туш лугьуз, объективвал авай. Халчаяр жи, хенжелар, къилинчар, къемеяр. Гьатта ибурун кӀвале цавара атанвай метеоритни авай. Ахпа Рагьим Алхасан чуьнгуьр, Рагьим Алхасан шикил, кирчар, цӀегьре кирчар. Ай, сав. Монетаяр, гьар девирдиз килигна, чара-чараз. Гьа хуьре жагъанвайбурди? О, хуьре жагъанвайбурди. Ахпа иниз артефактар. Пара викӀегь хъсан касди. Чун кӀвалин музейда хьана. Акьван хъсан фена жи мезлиш, чаз кӀанзавайди Абу Муслима мискӀин авайди я. Гьана са кхьин авай. Гьадаз физ кӀанзавайди. Ну, адаз чка вахт амукьнач чаз. Яни им Абу Муслима мискӀин гьинавайди? Хиналыкьда авайди я. Хуьруьн къене. Хуьруьн къене. Сад гьамти зи рикӀин къаст ма, садни ЦӀай чака лугьуз са пир авайди я. Им ЦӀай чакадикай къенин юкъуз хьанва атешгагь. Авунва ма, атешгагь авунва. Им ЦӀай чака цӀай акъатзавай чка я. Гьабуру чи Хиналыкь чӀалал, и кешдидин чӀалал ЦӀай чака лугьузва гьаниз. Пирин тӀвар ЦӀай чака. О, хуьрелай яргъал фейила, и фикир ксуна, 2300 метр кьакьанвилиз газ акъатзавай чилик иникай. Икьван кьакьанда газ акъатиз жен муъжизе я ма, ама. И муъжизе я лугьуз иникай пир хьанва. Гьа къаст рикӀе амукьна жи. Абурун цӀай акъатзавай, чилай цӀай акъатзавай вири чкайрикай гьа муъжизе хьанвайди ма гьа чӀавуз. О ма, гьам пир хесабини са атрибут я гьам. Бакуда авай, кузвай сур, пир, гьабурни гьа чилай акъатзавай цӀаяр я. Гьа кила и садни маракьдам хьана ма, и кьве ктабдан заз пахшай, Рагьим Алхасан ктабдан кхьенва хьи, Азербайжанда гуя виридалай кьакьанда инсанри уьмуьрзавай чка и кешди я лугьузвай. Хиналыгъ. О, са аман лугьуз хьи, къенин лугьузвай Хиналыгъ патав гвай дагъдин тӀвар я. Рагъ акъатайла хъуьнехъ-хъуьнехъ яр акьазва и кьвалай, кьвалай ярувал ава. Гьа ярувал ибуру хинадиз ухшатмишна, яни хьи, гьадаз гекъигна, гьа дагъдин тӀвар Хиналыгъ я. Къе гила и девир ахьтинди хьанва хьи, гьи гаф мецел хъсана цакьазватӀа, нохчийриз чечен лагьана тазва. Гьа процесс инал фенва. Хуьре экъвена чун, лезги услубдин кӀвалер я вирини. Гьа жи стиль я. Ахпани куьчеяр, дар куьчеяр, къавалай къавал къведин чкаяр. Ахпани жи кьаличаяр, вири орнаментар жибур авайди, къене авайбур. Чун хкверла мицирикай хтана чун. Къуба патай Хиналыгъдиз атана, и ЦӀуру Худат патай КцӀариз хъфидай рехъ ава. Гьа рекье хъфена чун хьи, чаз чирвилер артух хьуй. Чун ЦӀуру Худата хьана, чун Сусайдал хьана, чун Алпандал хьана, гьа рехъ кьуна чун КцӀариз хтана. И ЦӀуру Худат, и Къалай Худат лугьузва ма? О, о, Къалай Худат. Къалай Худат. Фетали ханди къала хьанвай чкайрикай сад гьана гелуза версия. Яни са ихьтин, Шарвилди ихьтин са гаф ава ма, лугьузва хьи, худата лугьузва белокаменный кӀеле. ЧӀахмахдин къванарикай раснавай кӀеле. ГьакӀ ина къалай туш, кӀеле худат я. Гьадакай ахпани хьанва ЦӀуру Худат, Худат. Заз чиз гьа, са версия хьиз лугьузва ман. И Фетали хандин къала хьиз чка мадан са серьёзный ман. Са бязи тарихдал машгъулзавайбуру лугьуз хьи, има станция Худатдин патав хьана лугьузва адан къала. Са бязибуру лугьуз хьи, КцӀар районда авай ЦӀуру Худат лугьузвай хуьр ава, гьана хьана лугьузва. Са бязибуру лугьуз хьи, Къуба районда авай ЦӀуру Худат хьана лугьузва. Акила им Заз, зун ана хьайила, Лаца хьайила зун, Мегьрали ман патав. Гьадаз ихьтин фикир лагьана хьи, чпин хуьруьн патав гвайди лагьана, кӀеле Худатдин кӀеле. Гьанаг лугьузва. Гьанаг лугьузва. Гьанагни лацу къванар я. ЧӀахмахдин къванарикай раснава. ГьакӀ хьайила Шарвилда ва адахъ галаз дуьз къвезва им. Сад икӀ авайди я ман, инсанри ягъайрикай акатна дагълари хьайила, дагълара аранриз виц хъийизвайди. Ва арада дагъларда къацу вахтарни ава хьи. Гаф авачиз кӀвенкӀвелай къвезва инсанар, дагълара эвичӀзава, гъед пара авай чкайриз, гьуьлуьн кьерериз. КилигайтӀа, кӀвачерик жезва инаг. Душманри чеб кукӀварзава, кӀвачик жезва ман. ЦӀай язва хуьруьз вад сеферда, ругуд сеферда, ирид сеферда. Ибур дагълариз чпин обаяр тазва, обаяр, талаяр тазва. Чпин хуьрер кутазва. Гьа процесс фена. Мадни лугьузва за, им исследовать авуна кӀанзавай кӀвалах я. Гьа хуьре авай сурун къванарни, ЦӀуру Худата авай сурун къванарни, Худата авай сурун къванар гекъигна кӀанзава. Чирна кӀанзава хьи, гьина гьиниз атанва, гьикӀ атанва. ГьакӀ хьайила, Камран стха, и там михьиз чир хъжен патал абурун цуьн и Ахцегьин хинеризни фена кӀанзава. Гаф авачиз. Зун Ахцегь хуьве чи хьана ягъалда ман, ну хин интересно я. И хиналыкьдизни, хинеризни фена кӀанзава, ахпа фияризни. Ибурун са хелни атана акъатна Али Байрамлидиз. Вуч са акъатна и хиналыгъар Али Байрамлидиз, гьана къишлахар авайди. Хипер тухузвайди ибуру. Гьана мукьвабурни хьанва. Иззатдамаз Хиналыкьдин са виш кӀвал. Абуруз гьа дагъда акъатна а пата Шекидиз фидай рехъ авазвани? И Шекидиз фидай рехъни ава Исмаил пата. Исмаил пата авазва. Дагъустандиз фидай рехъни ава. Авазва, яни? Авазва. Гаф авачиз авазва. Ну, гьа рехъ кӀеве ман иззатда. Вахтиз иззат. Икьван чӀавалди акъатна, ахир вахтара тӀарамарзава ман къвенва. Часпар я ман. Часпар тӀарамарзава девлетди. ГьакӀ хьана и заз ана ама, Аллагьдин куьмекдалди ила кьулухъ хъфида, Будухъ стхаяр жи. А, Будухъизни, фена акъатна, фена акъатна ва Будухъиз, Элихиз, Жекиз. Элихди, Жекдиз акъатна, и рекьивинал Будухъар чеб галай. Будухъар, Будухъар къерехди гала. Значит, Гьапутри, Къуба Гьапут хуьрни, Будухъар, Къуба Гьапутар Исмаилда авай. Ина фенва Гьапутар хцебзава чна. Белки гьана хтана абур ятӀа. Им основной хуьр инаг я ман. Ибуруз Абумуслиман девирдин, муьжуьд лагьай асирдин, абур ама, ушлар кьатӀи, мискинар ама. Анра мискинар авач цӀийи чкайра. Ну, гьана килисаяр авачни белки. Жи Кавказ Албаниядин пайтахт гьаниз мукьвал я хьи. Зун рази я, а фикирдани зун рази я. Ну, къенин къуз чагъанш зун хьана Мулла Исакьалда. Мулла Исакьла гила арандиз мукьвал хуьр я, гьана амукьди мумкин. Ибур лугьузва хьи, Исакь лугьуз кас Гьапутда атана, гьада кутурди хуьр ина. Кьве виш йис я тарих. Гьахьтин процессар ава гьана фена кӀанзавай. Абуру са гафуналди гелкъвена кӀанзава, тупӀаларна кӀанзава, чирна кӀанзава, гекъигарна кӀанзава. Гекъигарна кӀанзава, ахпанизни выводы хьана кӀанзава. Гила чи Аллагьди рехъ гайитӀа, гатуз вуна са вил хъвена кӀанзава хуьреризни мадани. Гаф авачиз. Сад ина са шей интересный момент ава ман ина. Заз Хиналыкьдайвал акуна хьи, зун СтӀура хьанвай инсан я. Ибуру и 2300 метр Азербайжанда виридалай кьакьан чка жен, за шак авуна. Хтана зун фена Жавида галаз Яргъи кекиз, СтӀурин. Яргъи кек, гьикьван я лагьана. Пара маракьдин факт я. Кетиш Къурушдилай агъуз я. Къурушдилай агъуз я, Къуруш Авропада виридалай кьакьан чка я. Азербайжандин къене Кетиш 2300 ятӀа, Яргъи кек 2370 я. 2400-лай виниз я Къуруш. Ана квадишиз мукьвал я ма гила. Гьакила, къенин къуз Азербайжандани, Авропадани виридалай кьакьанда уьмуьрзавай миллетар хьиз лезгияр я. Чара тӀабур я ма гила. Гъавурда кьазва, гъавурда кьазватӀани, икӀ ве, ада жез кӀанзаватӀа, вун мицибрин метӀех хьана кӀанзавачтӀа ваз, вун хперин пачагь хьана кӀанзаватӀа, вун гьанра ава. Гьана адавал ава. Ваз гаф лугьудайд авач, ваз иниз фимир, иниз вач лугьудайд авач. Гьа, и миллетдин къене гьам ава лугьуз, ибур адавал хкязава. Кьакьан, кьакьан уьмуьрзавайбур ибур я. ГьакӀ хьана зун Яргъи кекин хьана. Яргъи кекин виридалай кьакьан пелел акъатайла, гьаман интересни хьи, зун Яргун кичӀан патахъ фена Яргъи кекиз. Лаца патай виз хъувуна хтана. Яхъ. Яхъ. Пияда. Хтана акъатна чун гьатта, чна Календер муаллим кучукай хуьруьзни. Кузуниз. Кузунизни атана акъат хъувуна чун. Им пияда къвен. И жуван кӀвач акьван гьа къванера. Гьана вацӀарай яд хъван. Им са маса дуьнья я ма гила, ван ада хьи. Эскер авачни, Абир муаллим, сергьят хуьзвай? Авазва эскерда, заз вуч лугьуда кьван, зун ватанда авай. Къвазарна лугьун заз, кардеш, мен гелмишам оьз ватанимди. Чак илкӀиди я, абуруз чка авачир. Авазва, гаф авачиз авазва, постарни эцигнава, мицидни авунва. Абир муаллим, са гафуналди акъатзава хьи, жи ихтилат и сеферни куьтягь жезвач, чна кьуд лагьай гунугни хъувуна кӀанзава, вун хуьрера хтайдалай кьулухъ. Гаф авачиз Будухар пара интересный халкь я, вичин са шейни лугьуз аваз, Гьажи Мегьамед Хулуькъуьдин исянда жи чӀалан халкьарикай тек Будухар къерехдихъ акъвазнава, акахьнавачир адак. Гьаман интересный я. Вири халкьари вичин кьушунар ракъурнава. Лехиндай атайбур, Зизикдай атайбур, Дегагьдилай атайбур, Дагъустандай атайбур, Гьажи Мегьамед Хулуькъуьдин гьерекатдиз къуьн кутурбур вирини. Кутун тавур садбур Будухар я. Амма адак хьанани вуч тир, Сумбатзадедик хьана? Хьанва, тарихдин факт я. Вучиз кутунач лугьузва? Гьам ачух жезвач, гьам ачухда чирна кӀанзава, вучиз хьанач им, вучиз атанач ибур. Вучиз алпандин братан ибур атанач. Абуруз урус пачагьдиз эскерар ракъуриз кӀанзава ман гила. Вуч ятӀан, гьана вуч ятӀан ава хьи, чаз чин тийидай ман, и процесс фенва. Гьаман исследовать авуна куьтягьнавач. Абир муаллим, гила чун къвен ви Дагъустан сефердалди. Са вацранни зур кьван хьанва вун Дагъустанда. Хьана, стха. ГьикӀ акуна ваз гекъигайла Дагъустанда авай лезгийрин гьаларни Азербайжанда авай лезгийрин гьаларихъ галаз? Ухшарвилер вучар тир, ахпанизда чаравилер вучар тир? Заз акур формада кар хьана, зун самолётдиз фена, гаф авачиз, часпарар агалнава. Лувгурда аваз. О, Лувгурда аваз фена. Эвичӏна Махачкъалада, за яхцӀур къуз зун экъвена. За Махачкъалада вири проспектар, вири музеяр, вири кимталар, бульвардин кьер, ахпанизда. Зун алахъна кьвед-пуд сеферда заз мектебда фена лезги чӀалан тарсар гузва, тарсариз ягъиз кӀан хьана. Садан заз хиве кьуна зун ахъайнач тарсуниз. Тарсар авазвай? Тарсар ава лугьузва. Заз гекъигиз кӀанзава ман. И правояр ганвай Дагъустандини, правояр таганвай Азербайжанда авай жи миллетдин тедрис гьи йикъа ава. Къваза кван, вун туначни гьа, директорди туначни, муаллимри туначни? Муаллимриз вуч ятӀани ам авач, гуьгьуьл авачир. Гуьгьуьл авачир. Са Рапия ханум заз ам хьана, дестек хьана, гьаман начагъди кас больницада авай, килигзавай, кьилиз акъуд хьанач. Зун Махачкъалада кьве варз хьана. Кьве варзда заз, Аллагьдиз шукур, кьве сейли кас тир жи Фахриддин Оруджовани Аран Дагълара куьмекарна, шегьерда къекъвена зун, Низами музейдиз фена, СтӀал Сулеймана, Фикрет Хидиров лагь ман. Гьам, гьакӀ Аран кхьизва ман вичи гила. Да, Аран Дагълар кхьизва, Дагълар Аран кхьизва мисал яз. Хидиров, вун Жикиригви стха, зарис стха, ахпани зун паркина хьана СтӀал Сулеймандин. Ахпанизда зун Ильяс Къумвидин тимталдал хьана, Низами Генжевидин. Ахпа зун фена Кумук театрда. Абир муаллим, къаладиз акьахнани? Нарын къала чун санал хьанва лугьуз, анаг заз акьван интерес амачир. И сефер зун фена акьахна къаладиз. ЦӀийи шкведалай. О, цӀийи шкведалай. Алатай сефер чун Нарын къалаз акьахай береда маса шейэр тир лугьузвайди. Вучиз лагьайтӀа гид маса кас тир. И сефер гила туристар пара къвезва лугьуз, аниз гидар пара хьанва. Дерт жедай кар гьам я хьи, жибурукай тир гидар ва тарих объектив къалурзавай гидар пара тӀимил я. За жи гиддихъни яб акална, идалай къерех жуваз са тӀимил кьван вахт хьайи береда маса группаяр галаз атанвай гидри лугьузвай гафаризни къерехдихъ акъвазна яб акална ман за. Вучиз ятӀа виридани Дербентдин тарих Сасанидрилай кьил кутазва. Дербентдин тӀварни кьазва, фарсари, Сасанидри эцигна лагьана. Ахпа арабар атай береда Баб ал-Абваб хьана лугьузва. Ахпанизда туьрквер атай береда Демир къапу хьана лугьузва. Садавайни Чор, цалдин тӀвар кьазвач. За жи гиддиз суални гана хьи, бес Сасанидар къведалди бес ина шегьер хьанвачни? Ваъ, лагьана, шегьер хьанайди туш, лагьана, хьанайтӀан поселение лагьана гьакӀ. Ихьтин процесс физва гьана. Зун гьа процессдин шагьидвал заз Махачкъалада авай музейрани акуна. Махачкъалада авай музейрин са ихьтин система ава. Конституцияда гьар халкьдин кьадар къалурна. Гьа кьадардиз килигна, ибуру музейда авай чка пазва. Аварар сад лагьай чкадал алатӀа, центральный чка гьабуруз гузва. Юкьван чка гьабуруз гузва. Ахпанизда къвезва кумукар, даргияр, ахпанизда. Ва даргияр, ахпа кумукар. Ахпанизда лезгияр. И лезгийрихъни ибуру мадни тум кутазва. Лезгийрин къене азербайжанвиярни кутазва, татарни кутазва. Ина мехъсед вуч я? Чаз ганвай адан площадь тӀимил я. Жи чӀалан халкьарни галамач. Табасаран, цӀахурар, тувар. Квач абур. Авач. Ва за вахитӀа табасаранрин кьаличаяр авазва виринра. АватӀани зун музейдикай рахазва ман, девлетдин музей тушни, Кемран даха. Зун фенвачни стенд. Ибур жи къене хьана кӀанзава ман, тушни. Чара хьайитӀани жезва, жи къене хьайитӀани жезва. Юждаг хьана кӀанзава ман, отдельный стенд хьана кӀанзава ман, яни. Тежман, чи писи кӀанзава. Месела гьана ава ман гила. Им ибуру галаз давет тухуди, ибуру галаз им тестикьарди, женг тухуди касар, юкьвал акъатна общественный организация хьиз са лугьуди авач. За фена суалар гайила, са орнамент вилик акъвазна, аваррин орнаментни, жи орнамент гекъигна халчадикай суьгьбет авурла, ибур лугьузва хьи, это лезгинский. Лугьузва, гьинва лезги гъед? Гьинва фурар? Зун алцурармир, ма зун алцурун мумкин туш хьи. Нагъана чуьнгуьр эциг тавуна тар эцигайла, им зурди я лагьайла, зун чӀалахъ жедач хьи. Тар персидский инструмент, национальный. Абур гьуьжет алай кӀвалах я, тар персидский я тушни, тар вирида ягъазвайди я ма. Тар, тар гафуникай жен мумкин я. Кемран даха, икӀ ава ма, Шушади сад лагьай фена касди Персияда тар гъин тарих ава. А Персиядиз им гьина фена тахьайтӀа, тар, гьадан тарих чизвач ма. Чаз авач ма, чаз авач ма. Чанг я ма жид. Гафунин этимологияда жи чанг аватӀа, чангур я ма. Жи тарни ава хьи этимологияда, тарни. АватӀани жи инструмент гьисабзавач вири дуьньяда. Заз чидач гьисабзавачтӀа, вучиз гьисабзавачтӀа, заз чидач. Заз гила и чуьнгуьр эциг тавуна, далдам эциг тавуна зун, им эцигин завай кьабул жезвач ма. Заз жи лезгийрин халчер эцигнаватӀа, лезги гъед алачир, жи орнаментрай тушир са шей эцигин завай кьабул жезвач ма, гила за вуч такьан. Ихьтин процесс физва. Куьчейрин тӀварарни гьакӀ я. Хъсан хьана хьи, да, Сулейман халудин йисди, центральный площадьдал адан шикилар алай. Зун СтӀал хуьре Сулейман Стальскийдин кӀвалин музейда хьана. Рахана чна, эверни гид, са Файзуддин лугьуз са хъсан са гид авай. Выходной хьайитӀани эверна чна, ада чаз объяснениеяр гана. Мад гьанал тестикь хьана хьи, Марият Нежеф хуьряй тир, сад лагьай паб Сулейман Стальскийди. ГьакӀан лугьузва. СтӀал Сулеймана. СтӀал Сулеймана, о. Ахпанизда и стӀал гафунин этимология къвайлани са маракьдин версия лагьана. Пуд хуьр я лагьана, цӀаярзавай лагьана, им стӀал хьиз аквазвай. Гьахьтин са версия лагьана. Пис хъсан гила версия я ман. Гьана икӀ я, абурун пуд хуьр ава, стӀалар я пудни, и жи Сумгайтла и патан СтӀал вацӀ ава. О. СтӀал вацӀ мукьвал я ман, вучиз лагьайтӀа стӀалрикай вацӀ жезвайди я ман. СтӀалрикай хуьр жен, им симил маса жуьре кьабул жезва чавай. Яни хьи, кӀилкӀизвач ман кьве гаф садак. КӀилкӀизвачтӀани гьакӀ я къенин юкъуз. Им ава. Садни икӀ ава ман, и музейрин кӀвалахра галаз зун, зун Бакуда авай гьич тахьайтӀа са 20 музейдиз фенва. КӀвалин музейриз фенва. Яни, Сулейман Стальскийдин, СтӀалвидин, СтӀалвидин творчество туькӀуьрунар туна, шикилар тун вишералди, завай кьабул тежезвай шей я ман. Амма шикилар хьи, амма шери цӀай ава. Творчество авани? Шиирар авани, я стха? Тематика авазва ман, Кемран даха, тема авазва ман, идавнел кӀвалахна кӀанзава. Яни хьи, за лугьузвайди вуч я лагьайтӀа, музейдиз вичин севия кӀанзавайди, къенин йикъан севия кӀанзавайди. О, Алкьвадар Гьасан-эфендидин музейдиз хьана? Ваъ. Къенин йикъал зун фенвач. Вучиз лагьайтӀа заз икӀ ава ман, заз арабизм кӀанзавач ман, заз лезгивал кӀанзавайди. О, СтӀал Сулеймана кӀвачелрал алай гуьлуьтрал ашукьзава зун. КӀвачеллай шаламрал ашукьзава зун. Тавар белки ваз кӀанзавач. Гьабур гуьлуьтар акуна, шикил акуна ман заз. Тавар я ман. О, бармакдал ашукьзава зун. Алукьзавай и пекерал ашукьзава зун. Гъилевай ланшинал ашукьзава зун. Им национальный я ман, пис хъсан. Идаз вичи-вичиз рангар гьамиша мада. Авайвал атанва ман. Хуьруьнви хьиз. ГьакӀ им заз мукьвал я. Садни хьи, гьакӀ, косметикаяр яни юкьвал акъудун. Зун фенва ман Дом правительственный вилик, СтӀал Сулейман цакьнава, адал скамейкадал Къафуров цакьнава. Къафуров, завай хьайитӀа, даргинец я. Адал военный китель ала. КӀвачеллайди хурамар я. Адаллайди жиб кер вирини. Зун анални фена. Бульварда авай Тимталдални фена касдин. Рахунни вичи галай суварарни, сувар югъди как раз. Яран суварин югъни. Зун патав акъвазнавайди я, заз лугьузва хьи, ида лугьузва, Тимталдиз суварарни пара ксимук, им вуч тир инсан я. Гьахьтин зарафатарни хьана. Заз маса шейни акуна. Шегьерда жи орнаментар къачуна, чалай хъсан менфят къачузвай объектар ава. Маса халкьарин. Маса халкьарин. Объект масаданди я, жилгъа я. Жилгъада авай орнаментар вири жибур я. Соляр я, крчар я, кьаличаяр я, сумагар я. Абуру гьа соляр я, крчар, кьаличаяр, абур Кавказ халкьариз виридаз авайди я абуру. Зун вявурда акьазва, Камран стха. Им аварский кун тавурай ман. Кавказдин туькварай зун рази я. Ну, авари гьам чпидаз хсебзава, чна жидаз хсебзава, муькуь халкьари чпидаз хсебзава. За жид я лагьана санани акуш. Ну, жибур интеллигентар я ман, жибур лугьузвач. Жибур Кавказдин французар я. Я ман. Кила. ГьакӀ хьана зун, мадни зун нубатдин гъелда хъфена Нуькдудиз. Нуькдуди чӀагъан Расим. Алупан килисадиз. Алупан килисадиз хъфена зун. ЧӀагъан Расиман дуст авайди, гьадан музыкальный муаллим, гьада кӀвале амукьзавай Аликан. Фин хъфуна мадни, цӀийи шейэрни жагъана заз. Алупанди, албан мулк, мулкар лугьуз топоним ава. Гьана, о. Ахпа чна къе Гуьлгери вацӀ хсебзавайди, Григорий сан вацӀ я. Гьана фена ча тунва. Христианвал кьабулнава, хашдин ча тунва. Гьадалай гьа гаф амукьнава. Гуьлгери вацӀагъ, и Гуьлгери хуьй ман гила. Григорий сан вацӀай яд чӀугунвай чилер хьиз тахилдиз Гуьлгери тахилар лугьузва. Гьахьтин топонимар ава. Чаз мукьвал бур я. Мадни вуч ала гила беда. Средневековый армянский храм хсебзавайди. Къенин юкъуз бармаш. Жибрардай вишелди христианвал кьабулнавайбур аватӀани, садазни албанвилин христианвал кьабул хъийиз кӀанзавач. Килигиз жен и храмдиз. Кьуд касзавай кӀватӀ хьанач. Проблема я? Проблема я. Ахпанизда зун Аллагьдиз шукур хьи, жи Айдунбек Камилован руша Гуьлера ханумди кьабулна Кьасумдин хуьрел зун, за интервью гана кьведра. Низамуддин стхадиз. Пара аяр кьабулна. Яни хьи и кьвед-пуд районда ина ама, Мугьарремдин хуьрел, Кьасум хуьрел, Ахцегьа лезгивал ама. Лезгивал вилик физва, чӀал вилик физва, адетар вилик физва. Дагъустанда амачир Яран суварар ина ама. Дагъустанда абур ман маса халкьариз Яран сувар хьайи тушир садрани. Я авариз, я даргийриз, я къумукьриз, ибуруз Яран сувар хьайи тушир садрани. Къенин къуз гьам тахьай туьркверини, татарини, оьзбекрини къенин къуз, гьа ява гьадан тӀвар Навруз лугьуз, чпи садакай пул кӀватӀзава. Амма месела, къенин къуз туьрквериз гьа сувар авай туш. Фарсариз ава, туьрквериз авай туш. Татарризни авай туш. Хуьре, за гила авай факт лугьузва ваз. Зун фейи кӀвале, зун Нахимовда амукьзавайди, гьар чиз лугьузва ваз, ракъанни садаз, къадаз, инал цӀаярзавайди гьаятда. Лезгийриз тема. Лезгийриз тема. Къенин къуз хъийизвач. Ну, ам хъийин тавунин себеб завай хьайитӀа, амма диндихъ галаз алакъада авайди я. Динда авай лезгийриз, парабуруз Яран сувар хкудиз кӀанзава. Гьаман са проблема. РикӀин къастарикай садни, кьулан вацӀун и къафле пад кьуна, къафер пад кьуна, винада Аврустанда кьван маралрин, маралал стхайрин чилерал кьван фин авайди. Заз кӀанзава хьи, ина табасаранар, рутулар, цӀахурар, агулар, ахпанизда аварар. Аварар лугьумач на гила, маралар. Гьабур, текьревабур, абур, завахид абур я, жи агулар. Агулрилай ахпа къвезвайди са гъвечӀи халкь маднава. Са гъвечӀи халкь ва лезги чӀалан группадик катзава. Гьам авари алахъни чпин ийизватӀа, маса процесс физва. Гьабур кӀанзаватӀа ийизва, завай алакьниш. Алакьниш лагьайла ихьтин са процесс фена. Арчи. О, арчияр, арчияр, о. Арчияр. Пара интересный шей гьамани. Гьамани планда амазма. Фена кӀанзава кемрандаха. Жи чилера чуьна къене кӀанзавайди. А, са вахтунда гьа рекье агъузди Салават перевалда алатна, Салават сувара алатна, Шекидиз къведай рехъ авайди. Чар Русия къведалди. Чар Русияди Ахцегь агъани эцигна къеле, гьа рехъ кӀевна. Гьа рехъ кӀевайдалай кьулухъ гьа халкьар чакай пара яргъаз хьана. Шекидихъ галаз жи авсиятарни атӀана, Ахцегьни гьа береда адаз элкъвена вучди, и рекьелай, шегьердикай са тупикда авай хуьруьз элкъвена. О. Гила фикир чанар хьи, чна Салават лагьайла вуч фикирзава? Чаз фикирзава чаз, исламда авай салават хьиз. Сал аватзавай чка. Яни хьи сал, яни дар. Салават жи топоним я ма. Гьа, акъваз лагьана ма, лезги чӀалан халкьарин уьмуьрзавай уьруьшра, чкайра авай топоним вири жид я. Абур ихьтин шей ава ма, рехъ, гьи хуьре рехъ аватӀа, гьа хуьр вилик физва. Рехъ атӀул кумазни хуьр хкатзава. Заз элементарный мисал лугьун ма, ЦӀехуьлар, рехъ авай береда гьикьван хъсан хуьр тир. Исятда рехъ атӀанини, хкатна а хуьр, и мукьвара зун хуьруьз хъфей береда, жемятди шикаятзава, кьейид кучукдай теман хуьре амач лугьуз. Вири акъатна. Гьакӏ я. Рехъ амач лугьуз. Садни фикир це, Кемран даха, и жи хуьрерин физвай и деградация, урбанизация, ахпа са глобализация, гьа Дагъустанда авай хуьрерани физва. Куьлегар алай кӏвалер пара ава. Куьлегар туна, чеб шегьерриз куьч хьана, Каспийскдиз куьч хьана, Махачкъаладиз куьч хьана, Россиядиз фена, Сургутдиз фена авайбур, гьа процесс гьанани физва. Им бич я. Зун ам кьуна Ахцегьиз фена чун. Ахцегьай Ширинбег лугьуз са исламда авай са пара аяр са учёный ава чаз. Зун Ширинбеган кӏвалин музейда хьана. Пара аяр. Идаз икӏ ава ма, динда авайбур узквалинин инсанар я. Ма ибур са чка кьуна, са ктаб кьуна, гьадан винел кӏвалахзавайди я. Им ахпани са обширный инсан тир. Ида исследовать ийизвай, кӏелни ийизвай, каллиграфални ийизвай, жилдерни чӏугвазвай, халчаярни кӏватӏзавай. Ахпанизда жи чӀалан гафарни кӀватӀзавай. Им жи къабилада авай Руслан хьиз. Агь, сагъ. Идаз, гьадаз хьиз, идазни кӀвалин музей авай. КӀвалин музей, цӀудалай, 15-далай виниз идаз жи сумагар авай. КӀвале. Сини авай, къул авай, ахпани чирагъар авай идаз, хенжелар авай, туфенгар авай. Им гьахьтин инсандихъ галаз зун таниш хьана, кӀвале хьана, заз пара хъсан таъсир къалурна. Зун иниз фидайлани, хкведайлани Ахцегь кӀеледин патав фена. ЧкӀана физва. Им пуд кӀеледикай, пуд кӀеле авайди я, мадни, 1839-й год. Чар Русияди эцигнавай кӀелерикай. КӀелерикай суьгьбет физва. Адра Ахурский кӀеле, Кусарский кӀеле, садни ки Ахцегьский. Амад гьин са кӀеле, гьамани иесивал авачиз къенин юкъуз чкӀана физва. Ну, гьадакай къенин юкъуз туристриз, туриствилин системадик кутуна менфят къачуртӀа жезма. КъачуртӀа жезва, Кемран даха, процесс мици пата, мици халкьарин физва процессдикай, чун цугъенва, фикир чамана, са факт лугьун заз. Дагестан девлетда эгьалийрин сай гьикьван лагьана, гьамаз ваз аканвайна. Пуд миллиарддиз мукьва. Ва пуд миллиард виниз. О, пуд миллиард виниз ибурун сай. Точно гвазва. А, пуд миллиарддиз мукьва я, виниз ам чуьхуьр хьун гузар. Заз лугьун. Пуд миллионни кьве вишни къанни цӀипуд. Тысяч семьдесят восемь человек. Ибуруз вични рождаемость Дагестана самый высокий, прирост населения 33 с половиной процентов. Ибурун гьар са кас исламда ава пара паяр ман. Ибуруз аялар дуьньядиз гъин пул гуз гьукуматди. Пул гуз гьар кӀвале вад аял, ирид аял, ругуд аял, аялар ава. Яни прирост населения хкаж жезва къвенва. Арменияда, Грузияда, Азербайжанда тӀимил жезватӀа населения, ина пара жезва. Гьа процесс физва. Азербайжан тӀимил жезвач, абуру Азербайжандани совет гьукуматдик ирид миллион авай, текъе 10 миллион. Или прирост населения 33 процента ина авач ман къенин юкъуз, Кемран даха. Им за сравниватьзава ма гьадахъ галаз. АвайтӀа КцӀаравай лезгидиз, чехиравай лезгидиз вад аял жеди, ирид аял жеди. Кьве аял жедачир. Гьа процесс физва. Иманикай, ахпани зун фена акъатна, Кемран даха, заз пара фадлай физ кӀанзавайди, Дербентда авай стхайри зун, Вакъифани, Рамазан стхади, сад къурушви я, сад ичӀеви я, ИчӀез тухвана. ИчӀе лугьуз, и жемятар арандаз авуднавай хуьр ава. Хуьруьн тӀвар ИчӀе яни, ИчӀехуьр? ИчӀе я. ГьакӀ ИчӀе. ИчӀе я, о. Гила хуьр я лугьуз ИчӀехуьр лугьуз гьатӀани жезва чавай. Им Къурушдин патав гва. 2300-аз мукьвал ина кьакьанвал ава. Им гьикӀ лагьана, за гьана лугьунвайди садра, къав алачир музей я ман инаг. Вири ви капашда ваз аквазва. Пелел алай хуьр я. Абуру ам аквахьана ИчӀе, и ана вучди, ана вучди, крарин патав Ажи Ахур, о, и жи патани ИчӀехуьр. Гьабурун лугьузва хьи, чпин хуьр лугьузва кьуд патаз пай хьанва. Пуд жагъанваз. О, Яра Къазмайрал алайбурукай. Куьч хьанва, кьвед-пуд мягьле ава абуруз. Лезги хуьр хьанва, тӀул авай лезги, пара. Абурун и жи КцӀаравай, жи ИчӀехуьруьн тарих дегьнеда ава хьи пара. Ина гьаниз фенва. КцӀара гьаниз. ИчӀехуьрай, жи ИчӀехуьрай, КцӀаравай ИчӀехуьрай. И дяве къвезвачни, дяве жезва ман. Розен къвезва жи винел, допустим. Атайла и касар вучзава, папар, аялар акъудзава масаниз. ИчӀедиз. ИчӀедиз. Чеб кикӀизва. Ахпа хквез. Ахпаниз вахт алатайла, секинвал хьайитӀа хквезва. Гьа процесс фенва. Гьанахъа гунар атайлани, гьанахъа хазарар атайлани, мусибар атайлани, гьа процесс инихъ атанва. Переселение ман има. И, месела, къурушвийриз КцӀара къенин юкъуз кьуд-вад хуьр авани? Азербайжанда кьуд-вад хуьр ава ман. Ана, абур ман къурушвияр авачир са хуьрни авач Азербайжанда. Гила гьам гьина атана и къурушвийриз. Гьа процесс фенва ман. Виридалай кьакьандайвал лугьуз, гьар хуьруьз душман атайла, ибуру чпин аялар папар тухвана куьчнава гьаниз. Ибур 50 йисан яшамиш хьайила, цӀийи аялар хьайила дуьньядиз ман, ибурукай жезва къурушвияр. Хквезва обратно Къебеледиз, Амирвандиз, Камарвандиз. Гьа процесс физва. Ина са шейни ава ман, гьар са чкадиз фейила, са цӀийи чка чуьхуьзва. Ибуруз СутӀар лугьуз, къванарикай дуьзарнавай ихьтин кьакьан чкаяр ава. Са тӀур, СутӀур. Гьа топонимдиз мукьвал шейэр. Вични ибур икӀ я ман, гьар са касдив вичиз гьуьрметзавай. Гьадан патав фирла, акъвазна гьадал къван хкаж хъийизва. Ваз мадни са меве шейэр. Цлал вад гьа къван хкаж хъия. Гьам форма, гьа формадиз мукьвал. Заз и кас амачир хуьре экъвен, рахан, къванар галаз рахан, бирарал фин, кьвалан пелерал фин. Абур ман зун са 15 йис идалай вилик, 15 йис идалай вилик и жи Шалбуз дагъдиз хкаж хьайиди я, са кьвед-пуд сеферда. Гьабуруз гьа СутӀар гьана акуна рекье. За хабар кьуна чузуна хьи, им вучиз и къванар эцигзавайди лагьана. Им лагьана дагъдал гьана рехъ чир хьурал эцигзавайди лагьана, чуф къвезвайди лагьана, дагъда рехъ квахьзава лагьана, и СутӀариз тамашна рехъ чир жезвайди лагьана. Гьана гьакӀди, гьар са касди са къван хцехъ хъийизва хьи, чкӀалар мад эцигзава хьи, яни чир хьурай хьи рехъ инай. Версия, хъсан версия. Жи садни чуф къвезва дагъдиз, иваз аквазвач гьиникь физва. Гьа СутӀари ваз рехъ къалурзава. ГьакӀ я. Заз гьахьтин ам лагьана. Зун ивиз ксана чун ИчӀеда, хуьнехъ зун фад къарагъна за, лан сад лагьай яр чӀугвадай ман. Им зун фад лагьай кьиле авачир хьи, сад лагьай яр и дагълара гьикӀ акъвазватӀа. Чуф хьана яр чӀугун кӀанзавач заз, акуна хьи, яд ибурун тивилра зура ман, кемарадахъ, вишни къад гал акъатна. 2000 хеб акъатна. Чеб и хуьре амачтӀани, и хуьруьнвийри кьуна са чубан, хуьзва гьайванар ина. Менфят хчузва ибурукай. Ибуруз арандани кӀвалер ава. И дагъда авай кӀвалера кас амачтӀани, и чубанар уьмуьрзава. Гьахьтин са процесс акурла заз. Хъсан процесс я гьамани. Абуру жи вахтни яргъалди физва, чаз са ихтилат мадни амазма, амукьзава аквар гьалара, кьуд лагьай ихтилатни, килчин яргъал тавуна, чаз чи гунуг эхирдиз экъечӀин, са суал на заз хъча, ахпани чна и гунуг куьтягь ийин. Камран, вуна Абхазиядиз фейила заз са интересный са ам ахъайна хьи, кьиса ахъайна хьи, абхазрин виш муквахь хьи чкадал хквен паталай са интересный са адакай истифада ийизва. Гьам гьихьтин гьахъ я кван са. Абуру Абхазиядиз зун са кьвед-пуд сефер хьанва, и кьве йис идалай вилик ахиримжи сефер Абхазиядиз фейибурда, чун гьана са хуьре са касдин кӀвале мугьман хьана. Гьадан заз кӀвализ фейибурда акуна хьи, и касдин кӀвале гьаятда вичин, вичи гьуьмуьрзавай чкадал сурар ава. Са 10-15 сура ава. Сан къуллугъзавай сурар. За лагьана за, ибур ина вуч сурар, ибур ина цивад лагьана за. Ибур лагьана чпин бубайрин, чӀехи бубайрин сурар лагьана, вичин бубани ина кучукна лагьана, вичи веси авуна хьи лагьана, аялриз зунни ина кучука. Ваз вучиз сурар авачни? Чпиз лагьана сурар ава лагьана, чпиз чил пара аваз, инсанар тӀимил яз, хуьр акъатна фин турай лугьуз, шегьерриз, Урусатдиз фин турай лугьуз, кӀвал маса тагурай лугьуз, фейитӀани. КӀвал маса тагурай лугьуз, сурар чпи гьаятда ийизва хьи лагьана, атана кӀвал къачуз кӀанзава, акуна хьи сурар ава, къачузвач кӀвал. Вавай гьа сурар акъудна хкадай жезвач, вуч ви бубайрин сурар, кӀвал маса гуз жезвач вавай. Ви кӀвал кӀанз-такӀанз амукьзава. Ахпанизни сураризни къуллугъ ийин патал вун хквезва, хтайбурда кӀвални алазва, кӀвалани амукьзава, кӀвалар амукь ийин патакай, са метод. Авунвай метод я, кутунвай адет я са, гьахьтин са шей заз Абхазияда акуна, гьамани хъсан шей тир. Зазни ван хьана хьи, вутӀа, ахча гьалай винел рутулри, агъулри, гьанани гьихьтин са шей ава лагьана, ван хьана заз хьи, гьанани чпин абуру, кьейибур, чпин гьа гьаятра кӀвалара гьанра кучук сурар ийиз лагьана. Ну абуру вучиз ийизва чизвач, ну абхазри чпин кӀвал маса тагурай лугьуз ийизва. Пара ая адет я. Валлагь, хъсан адетрикай сад я. Абир муаллим, завай хьайитӀа, къенин ихтилат чна идал акьалтӀарзава. Играми Алам ТВ-дин гунугзавайбурулай абур, чун квехъ галаз и сеферни гьар сеферда хьиз шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай, Абир муаллим. Аллагь рази хьуй. Кьуд лагьай кӀар чна вилив хуьда. Сагърай. Саламатрай. Пара кьван сагърай.